Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Be, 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 be. Dila ndimba dia kafwanana ntela makafwanana yenia. Be, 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 be. Makwaya. Viokele. Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. be. Dila ndimba dia kafwanana ntela makafwanana yenia. Be, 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 be. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, lumbu kikilu twakubika mpasi vo muna kwiza mokena mwamu kimbuka kieto Va Nsanda, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. I wau una kikilu mvovelanga vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ngizidi diaka mwamu nding'eto ya Kikongo mpasi vo twamwanga kaka e nsangu za ndinga zeto mwamu Kikongo, mwamu nding'eto. I dina vo kiambote kieno kwa yeno wonsono luta kutulanda mwamu lokole kiaki. Kiambote mpe kwa ndonga wonsono isinga kwiza kutulanda o kunima, iluvene kikilu kiambote. Tuvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, kadi yani utuvene e ngolo, utuvene diaka o mwela, mpasi vo twiza diaka twamonana diaka mu lumbu kia unu, kadi lumingu lwa mvimba lulutidi o pakati, ndonga ya wantu ifwidi, ndonga ya wantu mpe beta yela, kansi o yeto tuna mavimpi, tuna mpe ye moyo, i dina vo tuvutwidi e funda dia matondo kwa Tata Nzambi Mpungu Tulendo, yani utuvene diaka e mpwasikila diaka ya kwiza mpasi vo twamokena mwamu kimbuka kieto Va Nsanda. Lwenda muna YouTube, lusoneka Kikongo Talk Show, ni mwamu ngita lutila, mwamu lokole kiaki, mu Facebook mpe lwenda muna página Malongi ma Kikongo, tuna vava, vava tuta mokenena. I dina vo unu ngizidi diaka, kansi o kwiza nkwizanga o vava, kikwizanga mono mosi ko, nzenza tubakanga muna moko kieto mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. I dina vo kwa ndonga wonsono, kabanze ko nkumbu ame Maria Masamba, i mono ndwayu yatoma kwiza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo. Ii, yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo, muna kuma vo mpasi vo twasavula e nding'eto ya Kikongo, twavwatumuna e nding'eto ya Kikongo, kadi ndumba zayingi ye matoko bemonanga e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo, diambu dia nki yani mwana ndumba kena, diambu dia nki mwana toko kena. E Kikongo ndinga ya boba, e Kikongo ndinga ya wantu bevwandanga muna mavata, kansi ke wau una ko, e Kikongo ndinga yeto awonsono, ya nkangu awonsono ya Kongo dia Ntotela. Bana bazayidi o vova e Kikongo, luvovanga e Kikongo, tuvovanga e Kikongo, i diau dina yatoma kwiza sunzuka na ndinga ya Kikongo. O bana ka bazeye vova Kikongo ko, kansi nsatu a longoka bena yau, lulongoka e Kikongo i nding'eto, ndinga nkaka zeto, ndinga kudibwila. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e Kikongo i nding'eto. I dina vo kina mono mosi ko, mpasi vo twayantika moko kieto, ngina mpe ye ngwankazi, wizi kutukingula unu, wau ikumvana mvovo yani mosi kadisunzula, kavova, kwe kekalanga, nkumbu ani nani, vo zolele mpe kutuvovesa kanda diani, utuvovese kanda diani, mpasi twatoma kunzaya, dio mono, dio yeto. Kiambote kiaku, ngwankazi Domingo. Kiambote kieno, kiambote nkangu wakulu weta kutulanda muna ntangu yayi. Bonso una utelele mama Maria Masamba, tuna vava muna lenda zangula e ndinga eto kadi ndonga eta vilakana ndinga eto. E yeto ankaka tuta vila kuna makuba, kadi ndinga zankaka zamana kwiza vana ntandu a ndinga eto, bana tesa muna ntandu a ndinga zeto, ndinga zeto zamana kwenda muna nsi. Nkumbu ame Domingos Uke Kiala. Nkumbu ame kasi. Muna ndinga zo tuvovele vo, e ndinga zankaka zamana bebisa e nkumbu zeto, e ndinga zeto. E unu itedilwanga Domingos Uke Kiala. Ok, bonso una mama Masamba kavovele, e mono i Bulungu dia Pindi, mono i mwana Nsiki Nzinga. Wazingidi Kongo ye ponde. Ponde mwana. Evo i muntu i Bulungu dia Pindi. Mono yawutukila kuna zunga kia Uíge, Masemamu. Kuna zunga kia Damba. Muna kudisunzula, i mau ngina mau muna lusunzulu lwame. Kizeye ko, e mama Masamba una ye ngiuvu muna lusunzulu lwame, nge una lenda vana mvutu. Tutondele, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, nanga nkangu wonsono batomene landa, batomene bakisa, i wau kwani, otomene kudisunzula kwaku, kina kwami ye kiuvu ko, muna kiuvula vo, muna kudisunzula kwaku. Kansi, tuna kaka vava mpasi vo twavwatumuna, ovo twasongesa e ndinga eto. Muna ovovele vo, ndinga zankaka zai zamana tensama vana ntandu a ndinga eto, ndinga eto ya yeto mosi itamana vila, itazikwa. Dina vo yeto tumwene vo fwete susumuka, mpasi vo twatombola diaka e ndinga eto, ndinga ya Kikongo. I dina vo, e moko kitunete ovava, kina vo moko kia yeto kikilu Akongo, kadi ndinga Kikongo mono, kiese ntoma mwenanga, ndinga Kikongo itoma kumvananga e kiese kadi ndinga luzitu ina. I dina vo, unu, moko kitunete ovava, kitavovela vo, ovo ntu a diambu, ngudi a diambu ditunete ovava, tuvovela o mfunu wa ingana. I wau kikilu mfunu wa ingana, i moko kitunete ovava kadi e Kikongo i ndinga kikilu, muna mono ndinga ntomene zaya vo i ndinga ina kikilu ya ingana yayingi. I dina vo, unu, i mfunu ya ingana tuvovela ovava. O, ngwankazi Domingo, vo lenda kutuvovesa, muna una ngeyo zaidi, muna nzailu aku, e ingana nkia mfunu inina kwa yeto Akongo. Mvovo kwa ngeyo we. Tondele diaka muna lenda mpambula mivovo. Muna giatikila ivova vo, e unu, kani katutadidi mu nza ya ukulu ko, kasi mwa kati kwa Ngola, e ingana unu itedilwanga vo mvovo mia Akongo. Mvovo mia Akongo mu diambu dia ki, ingana inanga mvovo miomio mia Kongo anatanga kuna ntwala, muna kwiza tela e mambu mau. Muna teza vova e mfunu ya ingana. Kabla ni koleka kuna ntwala, vo tuvova e mfunu ya ingana, muna lenda zaya kasi ya ingana ki. Muna lenda sasula, tulenda vova vo e ingana inanga mvovo mia ngindu, ngwenga. Mina misaulanga zai miayingi kwa atu. Siavo e ingana kakoso diambu, koso mutu bakidi tadi tubidi muna nkoko. Katu. E ingana mvovo. Muna mio mvovo, kasia vo mvovo ka ovovele o ulutidi. Mvovo ledi kuvana ndwenga. Kasi tete wabakisa ndwenga mina muna mvovo wani. Feti dio toma tona wosasila. Feti sasila kio kingana, wenda bakisa muna kio kingana, e muntu ndioyo kavovele. Kadi venanga e ingana yayingi, muntu nanda vova vo, buba nata. Nge muntu vele buba nata. E muntu widi buba nata, widi kwani, kasi diambu dina muna kati kwa buba nata. Abo? Muna nata. Tata lula, e ingana kayatikili lumbu kia unu ko. E ingana yayatika muna tandu ya tama. Natuvutukisa muna Biblia, Yesu Kristu una kalongelenge, mu ingana kalongelenge. Kadi natulenda kota muna kati kwa Biblia na tala vo muna nkanda, muna yo ingana ya Yesu Kristu. Tulenda kwenda muna kati kwa Biblia, muna nkanda wa Matai, muna kapu kia 25, venanga mo kingana kia mienze 10 miayenda ku nkinzi. E nge muntu na wenda tanga e nkanda Nzambi, umona vo modi lusavu. Vo lusavu mienze 10 miayenda ku nkinzi, yalwaka kuna, atanu akala kubama, atanu kakala kubama ko. Sa lusavu luna vo kasi muna kati wa lo lusavu malongi mena vo. Muna kwenda bakisa mo malongi, muna yengi, muna lenda sasula e mambu menanga muna lo lusavu. Landa landulula, kani ya awa mbuta zetu. Iwau twaiza mu Luanda, muna tsi za kinzenza, vo katulenda ta diaka tsavu ko. Muna tange e ntama, pipa katokelenge ye zi televisão ko vo gwa rádio. Matutelenge ingana, nona ye tsavu. Tete wenda, tsavu, nona, una nona ye koso nona okita kwenda tewa, diambu dina mo. Kadi tokele kweto takwa vo, oh, dikondo kusimwa nzadi, nkwa matsa diadi. Nge vutudi kwaku, nkwa matsa diadi. Kasi nalenda bangulula kio nona. Diambu. Oyele pe vo, oh, twelete e tsavu, yakenge, yakenge, bwidi kune, yakenge, kukudi mu maze, ye mina nkunga. Muna mio nkunga miakulu, mambu makelele mo, avo natoma kwenda muna nsamu una muna tsavu zozo. E tsavu zozo zinanga vo ingana pe. Savo e unu ingana, surtout kwa yeto Akongo, ingana inanga pila muna pila, e mfunu ani unu utakwizila muna lenda kutuzibula e ngindu zeto, muna kala twakubama, muna lenda sasa. Kadi unu natulenda tala kani mambu malongo. E mambu malongo unu, e moma, e mambu meto yeto Akongo. Muna kwenda ta diambu, e mbuta muntu na kena ye ingana ko, savo utute mambu masingidila, ye pila makwenda landilwe, savo i pila yatekama. Kasa mbuta za atu, oyo na vo vina ntwala, okata kwa kingana kimosi. Kio kingana okatela kio kingana, kasi kisongese mambu mayingi. Olukwenda na mambu, oh, koso basudi ntambu, i koko lao. O koso lekele ntambu, i koko lao. Tavo, kaluna diaka e mambu mayingi mavova ko vo, e kina lumbu kia kingandi e nkanda twalutumini, nkanda twalutumini, e mo mambu matwizita katu. Muna kio kingana, mambu maukulu matelele. Savo e mfunu ya ingana muna kati kwa yeto Akongo vo, muna kati kwa yeto e ingana inanga vo sabiza nene muna kwenda tedi e mambu meto. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutomene bakisa kikilu vo ingana, au, kingana kimosi kilenda takala mambu mamvimba, mana makele vo luyantiki mo nsiuka mpasi luza mo manisa muna nkokela, kanti muna kingana kimosi lutele mo mpe kala, e mambu mpe mamene. Idina vo mono kutu, mono yadibakila kwame kala kingana. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e kiokio kingana. Mono yayiza kiaku. Idina vo tuna kaka vava ye ndo dia ndinga Kikongo, mono kikilu wo. Nzeto mazola e ndinga Kikongo, kimwenanga yo nsoni ko, idina vo yatoma kwizila vo. Mwa mu ndinga Kikongo, ndonga ya wantu ikumpovesanga vo: Nge ye kikilu ye kimote kiaku ye Kikongo, nga kadi kinu ko, kanti kina vo Kikongo i ndinga ame, Kongo kaka mvovela. Vo muntu uta kuditokanesa muna Kikongo kiame, yani wani kaka tukavanangina kwame, kanti o mono Kikongo kiaku kaka mvovela. Idina vo tuna kaka vava. Mfunu a ingana, nga luwidi, toma zibula o matu mpasi lwatoma bakisa. Bavovele kala o vava vo ingana ina vo nsabi za mvimba zatela e mambu. I wau kikilu, nsabi za mvimba zatela e mambu. Wau, muna nkati kwa ingana yoyo mpe, tuvelanga kadi, e ingana yankaka ina vo, mono mosi kani kutu ngwidi kio, kibakisa ko nkia mambu bavovele vo. Wau, muna ingana ya mpila yoyo, weyi wau o muntu kafwete vanga mpasi vo kabangumuna e kingana kiokio, kabakisa nkia diambu divovele? Vovo kwa nge una mbuta muntu Domingo. Bonso una mvovele vo, e kingana, o ingana ifwete bangumunwa. Ingana mpe, konso kingana kitelwanga vana fulu kiani. Vena ingana ita muna fulu ya mafwa, vana fulu ya nkinzi, vana fulu ya malongi. Konso diambu dina tutata, tulenda baka kwenu kani kingana kimosi, tulenda kio ta muna mambu mole. Kasi, muna mo mambu, sikala ye nzila muna kwenda bangumuna e kingana. Sia vo, na mambu malongo tutata. E kio kingana, mbuta muntu katele kio, vo tata kingana katele kio kingana. E kio kingana, kani kutu kuna mambu matata kingana, uto bangumuni kio wau, kasi wau, matata i mau mama. E lusansu lwani lufwete kala lwankaka. Sona lenge muna nkanda Nzambi. Na tulenda tala unu, tunanga i mabundu mayingi. Mabundu momo kani abakidi wa nkanda Nzambi vo Bible. O katanga o. E lusansu lwa nlongi wa dia dibundu ye nlongi wa dibundu, lusansu pila mu pila kala. Kani kutu atenge kwa wa nkanda wa umosi vo muna nkanda Yoane, muna nkanda Matai. Una wakwenda bangumuna e lusansu lo, sia vo e lubangumunu lwau lukala pila muna pila. I dianu mvovele vo e lusansu lwa ingana lwaswaswana, kamusunguna ko muna mambu momo, sia vo o muna tandu kiokio lutata o tanga e mambu. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Ingeta, ingeta, ngwankazi Gonçalves Pedro, imwene, kiambote kiaku. Idina vo tuna kaka vava, e kingana kimosi mpe, kiambote, kiambote kiaku, mama, nanga mama Nicole, tata o mamona kwa nto, Nicolas wa Ono, ingeta. Kiambote, kiambote. Masora Mbemba, kiambote kiaku. Ingeta, tuna kaka vava mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Inga yingi yina kikilu mu ndinga eto ya Kikongo kikilu. Kikongo i ndinga kikilu isundidi e ingana ya mfunu, ya mfunu, ya mfunu kikilu. Vo bavovese kio kingana kiakina, mbala mosi obakisi weyi bavovele. E ingana yankaka mpe ya mpimpita, mpimpita ina momo kansi. Wa wowo, ngwankazi Domingo sikatukidi sasila vo, vena ingana yankaka vo lenda yo tela vana mafwa, e kingana kimosi mpe kilenda telwa mpe kwani vana venda vaninwa malongi kwa muntu. Wa wowo kwani, kadi e kingana kimosi mpe yawa vo, e nzo keifukilwanga muna nianga nkunzu ko. Wau, e kingana kiokio mpe yatoma kio wa mono vo, nki diaka kiokio kisongele mono vo, okwa kuvo nzo keifukilwanga muna nianga nkunzu ko. Idina vo Kikongo kikilu ndinga imosi ina ingana ya mfunu mfunu. Idina vo yeto Akongo, kibakisanga ko, kwa yeno lumonanga vo nsoni muna mvovi Kikongo, kwa yeno lumonanga vo Kikongo ndinga kelendi sa vovoka ko, kansi e Kikongo ina ndinga imosi ya mfunu, e Kikongo kina kivo ndinga imosi kikilu ya luzitu, e ya ina kikilu e ndinga, vo uta yo vova, vana veta telo ma uta kwa kaka, keya ni. Vutule. Wau, yeto, muna Kikongo tuvovelanga. Idina vo tuna kaka vava moko kieto mfunu wa ingana. I mfunu wa ingana. Wau, muna ntangwa ankaka zeto, bavaninanga kikilu o malongi kwa wana muna ingana. Ka bavova kwa mambu mayingi yingi ko muna nzo. O papa Yaka tuvutukidi, o mwana, o papa ame kamvovesanga vo: O mwana, vo una ye mase maku, ye ngudi zaku, zayanga ntalwa kwanga. O papa ame mpe kamvovesanga vo. O mwana ame, o malongi kuvananga, muna kusingikila kadi o mbazi, vo kubakidi o malongi ko watula mo muna nzila, o mbazi, bosi okwenda kungindudila muna nzo a fioti. Wau, kavovele kwani mambu mayingi ko kansi muna kingana, ovovele kikilu, ovene kikilu malongi mana ma mfunu. Wau, o yeto mwa mu lumbu kiaki vo, muna ntangwa yaina vo, o nkaka zeto, vo mase meto, ka bavovanga mambu mayingi ko. Muna ingana batulongelanga. Kansi, e ndonga ya wana, ya toma kula mu mase meto. Kansi, unu lumbu, kwa wana eto, tutakuta wana malongi, vana, vana diaka, vova, vova diaka, kansi ka beta kuwa ko. Wana, tufwete vutukila longela o wana muna ingana, ovo twendela kaka wowo tuta kwendela, muna ngindu zaku, weyo? Mbuta Domingos, kizeye ko keti obakisi e kiuvu kiame, ovo kubakisi ko kadi mazu makele. Ingeta, nzila ka ikelele, mbuta, ko, kitomene bakisa kiuvu kia, olenda. Ke diambu ko, kiuvu kiame, ena kikele vo, e nkaka zeto ye mase meto, nkaka zeto balongelanga o mase meto muna ingana. O mase meto mpe batulongelanga muna ingana. Ntangu zankaka, kingana kimosi kwani kaka kavovele kansi ovene malongi mayingi. Wau, o yeto wau vo, o wana tutakuta malongi mayingi, o vova kwingi tuvovanga, oyantikidi o vova, ovovele kikilu kwayingi, kansi o wana ke beta kuwa ko. Muna ntangwa a nkaka zeto, muna ingana balongelanga o wana, kansi o wana bawanga. Wau, weyi tufwete vanga, twavutukila longela o wana muna mpila ingana, ovo twakala kaka ye malongi meto wau tutalongela o wana, mwa mu nsungi yayi vo ya ntemo? Ingeta, tomene bakisa wau e kiuvu kiaku kadi nzila kaina ya toma singa maukasi muna jojo masi kuna ka. E malongi ka malendi soba ko. E malongi ka malendi soba ko. E yeto Akongo, tufeti kala bonso mwini. E mwini, konso nsi kwenda, mwini. Nakala ku Ngola, natala kumbu ani ki mwini. Nakala kuna France, kumbu ani ki mwini. Chavo, e mpila yoyo pe tufeti natina kaka e malongi kwa ana eto. Kashako vo o mambu meta soba, yeto pe twenda sobi, kato. Landa e nzila zo zita monika wau, kasi e meto katulendi mo sisa ko. Matufeti vanga. Chavo, mati savo zangula e ndinga eto, zangula e kikulu kieto. Muna lenda longa e ana eto. Chavo, muna tandu kina twakelelenge. E ingana yoyo, chavo, mo malongi, bonso una ngiatukidiengi. Twakele mo longokilanga, tuka muna tsavu ye nona. E unu, ezo tsavu vo nona, yankaka yamana fwa. Lundoloka. Chavo, mutulendi giatikila mukwenda zangudi, chavo vutukila ye nona, muna zinzo zeto, tuka muna ana eto, chavo, muna giatikilwa ezo tsavu, tuka muna kikunda, e mwana fioti vo muntu, mukwenda lenda bangumuni kenanga e lusansu ya yo nona ya fioti vo tsavu, muna tangu keta kwenda kodi. E ngindu pe mukwenda kodi zinanga, chavo, e ngangu za kwenda bangumuna, bangulula e ingana yo ya nene, mukwenda kudikidi zinanga. Chavo, katulendi zika moko meto ko vo twayambula e malongi ma ana eto, e malongi. Muna pila yo twalongokila, i pila yo pe tufeti natina e malongi kwa ana eto, kavo enda nati kikulu kieto. Vovo mia kikulu kieto, minanga ngindu ye ndwenga. Na katula longa ana eto ye ingana ko, ililanda e ana kakala pe ye zina tuna zau. Avo tuka muna ingana, ye muna dia kweto, ye muna mvovo mieto, ye muna pila ya ukulu yoyo, i tufeti kwenda longidi e ana eto. Mu diambu vena ingana wavo, kwavita ngo, ka ikala nzenza ko. E yeto i ngo tuna kuntwala. E ana eto ikala nzenza muna kikulu kieto. Tufeti kala twakubama lumbu yawonkulu, muna kwenda longi e ana eto. Muna yo ingana tuna yau. Uzeye vo, e ingana yankaka ina fwa, kamusumuna ko, e tandu yai aleke, kaina diaka akubama ko muna kwenda te nona, muna kwenda te tsavu. Kasi tufeti ngindu twabaka ingana yeto, twalenda yo zangula muna fulu yoyo aleke yeto akwenda sakana nienge. Yatikila muna kizeo kasi, mukipile nga redes sociais. Yavo muna mio nsinga, natubaka e ingana. Twenda samu nienge. Chavo mode ki e moko kieto kiaki. Kita samuna, kita luta muna nza ya onso. Ambuta za atu nabaka moko kiaki. Enda kio, e ana, mona kia. Kani kutu kabakisi Kikongo kia ukulu kasi, kani mvovo umosi mbosi yabaka. Muna mvovo umosi unu, mvovo umosi lumingu lukwiza. Chavo, kuna kulutila ngo, kani mvovo miole mitatu bakidi mio, e giatikila pe muna yoyo, i nzila yo tugiatikila e vana malongi meto ma kikulu kieto, ye matsi yeto kwa ana eto. Kani natuvingila vo ka maukulu ko mena mu nkanda. Kani yau ingana, tuzeye vo lumbu yai tunanga, kiambote kiaku mama Joana. Kiambote kiaku mama Joana de Freitas. Kiambote. Kati wau, utuvovela vo e unu, kani venanga e atu eta meka sonika, eta teza sonika e ingana vo ye mabuku muna ndinga Kikongo, kasi mabuku momo ka mena matoma. Tata Paris Dorian, kiambote kiaku. Kiambote kiaku. Tata Pepito Kinkela, kiambote kiaku, tutondele. Tata Facebook User, tunangi ni inge, tuna kiambote kikilu, onge mpe diaka watoma nange. Ye kwaku, tuna kikilu kiambote, ntondele. Ok, tumwene vo, boso una kele vovilanga e nlandi eto, tusonekene ngiuvu, kapena e nkanda wasonaka maku mu ingana. Boso una vovele, e nkanda minanga ka miayingi ko. Ka miayingi ko, savo mpe e nkanda mu ka miatoma gianda nako. Savo e nkanda mina mienda lwaki muna koko ya ukulu. E ana e mpe mpangi zeto, bosi asimba mio nkanda, bosi akala mio tanga, mpe tulenda vana lwambote, yelenda sadisa o enanga nima zeto, chavo atoma bakisa e ingana ye mfunu inanga. Ingeta, ingeta, i wawa, i wawa kwani kikilu. Batoma bakisa e ingana ye mfunu ya ingana, i dina vo kwa yeno mpangi zeto lulanda e live yayi, kwa yeno mpangi zeto lusonekanga o masono ma Kikongo, lutusonekena diaka e mabuku mayingi, mayingi kikilu mpasi vo lwatiaka, lwamwangisa e nza ya mvimba kwa yeto Akongo, konso fulu twenina, lwakala ye luve, lwakala ye mpila amwena mabuku momo, mpasi vo kadi ko vo, vavo kuna vutukilo kuna, owo ozekala vo, vo ngiele fulu kingandi, vava na nkwenda bwana mabuku ma Kikongo, ma ndinga Kikongo, i dina vo, kwa yeno, o wantu lusonekanga muna ndinga Kikongo, vo lulanda e live yayi, o Tata Nzambi kaluvana diaka e ngangu, kaluvana diaka e nzimbu, kadi mawonsono muna nzimbu megiantikilanga, lwabake mpata mpasi vo lwatoma soneka diaka e mabuku mayingi ma ndinga eto yayi ya Kikongo. Ii, wau una kikilu, vava nsanda vatwina, vava nsanda, i vava vatwina, i vava tuna mokenena kadi o lumingu lweto, i vava tufokolelanga lo vava nsanda, muna mokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ii, vava nsanda kikilu, i vava tubakilanga e fulu kikilu mpasi vo, e ntangwa mpasi vo twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga mfunu, ndinga kudivwila, kiaku kiaku, kiangani kiangani. E yayi i ndinga ame, dina vo ntoma yo zolelanga, e kingana kia kikilu kwa mono kikilu kiatoma kubamena. Tata Facebook vo mama Facebook. Ingeta, zolanga toma tanga kwayingi, mambu mambote vo tusonekene, ingeta kikilu, i wau wo, lwendi sonekingi mpe mwa mu Facebook, Instagram, konso nsinga wau una nge osadilanga, vo ze osoneki Kikongo, lwendi sonekingi ingana, yuvula kwe kingana eki, we disasi, we bangu, i wau wo tukwenda longokedi. I wau wo kwani mpasi vo twamwa e ndinga eto ya Kikongo, yenda okuntwala, ndonga ya wantu mpe ka itomene zaya ingana ko, ka itomene zaya bangumuna ingana ko, kansi o mwa mu nzila za nsinga zazi tutasadila, twenda kudivana o moko mpasi vo, e yeto awonsono twalongoka. O muntu ozaidi mawonsono kena ko, yeto awonsono ndambu ndambu kaka tuzaidi, mono vo nzaidi edi, ono nozaidi okuna. Kina ke vovo, i una divanga, divovelwanga, i una disasidi, i wau una, tufwete diatila, nlembo mosi ke usukulanga lose ko kansi, o nlembo mitanu vo 10, mitoma sukulanga lose kikilu luvelele votela katula. I dina vo. Alo? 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 Alo, e Nengwa Maria, we wau, tomene nanga? Ingeta, twatoma nanga muna lendo kia Mfumu Nzambi. Nani tutamokena yandi? Mono nkumbu ama Gonçalves Pedro. Mbuta Gonçalves Pedro, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, Nengwa Maria. Landa ngita kululanda muna singa mieto mia malongi ma Kikongo. Ingeta. Kiuvu ngina kiau. Muna ngine wawe, ngwe eto kaze vovo, uta kutusasila muna mambu ma kingana. Kansi wau, kiuvu ngina kiau. Kita toma bakisa ko. Kadi wau tutala, tutakusaka muna tangwa mbuta zeto atala mambu, malongo, malufwa, o esi mambu katuna mau. E ingana e tangwa yakaka ka ikalanga ko vo, ka iswekanga kwani mambu ko. Kese wo tulenda vova vo, longa mwana kukwenda ku, kulongi mwana tuka ku zandu ko. Nze mbote ka kingana ko. Nze mbote vo mpovelo zina, mpasi vo twavane e ngangu kuna kwa mwana, mpasi vo e mwana kalendi kwenda vola mambu, iko katuisa keza mau kwa ku nzo. Mbote twalonga ntete kino katuka va nzo ko. Mais i vovo va nzolele toma zaya vo kani vo, vena e difera e kingana ye mpovelo zavane ngangu kuna kwa mutu. E kiaki i kiuvu ngina kiau. Tondele kwayingi. Ingeta kikilu, ingeta mbuta Gonçalves, tutondele muna kutubokela. Mbuta Domingo, nanga utomene bakisa e kiuvu kia mbuta Gonçalves. Vo lenda kumvutula. Ingeta mbuta Gonçalves, kiambote kiaku, ngyatikila muna vova, e ingana muna mambu mankaka ka itomisanga mambu. Yambula i kiesi sabi fioti muna vova vo, e ingana, ka muna mambu tukwendanga. E ndio kala kuna ntwala. I mvwala. E mvwala ka koso muntu ko kashako vo, ndio muntu kaka una vo, vwete nzakani, udimani kini kila pwenge, vo itu tia kuna ntwala kenda vova, katu. Kuna ntwala tufeti mutuma mvwala. E mvwala ndio zeye yau ingana, ndio zeye yau. Muna kingana kiaku tele vo longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. Nanga e tata Gonçalves, kutulende ko muna ngiatikilu, una kata vo, lenda sasula e mvovo e kingana kasi ki. E kingana, bonso vovele vo, wo mvovo, e ingana inanga mvovo, kasi mvovo minanga ye ngindu, ndwenga, mita saula, mvovo umosi wo tele vo, longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. E zandu dio tutavova, kashako vo, o tutenge vo zandu, mu zandu akutungila mwana. Dikalanga, ndenda kubakila lusansu bonso mwamu Ngola vo mwamu Afrika. Mwana zolele kwenda mu nsi za kinzenza. Yeto kuluze vo, koso mwana tavaika mu nzo, ese kafiti kunlonga. E ndio mwana fiti kumvana malongi, kasi keta kwenda ku zandu ko. Una kwenda mu nsi za, o mu mambu mankaka kasi fiti longa ndioyo mwana, mpasi vo, kalenda vanga momo, keta kwenda. Alo? Alo? Alo, kiambote kiaku. Kiambote kieno, mono Nkenge, mono mama Nkenge kita kubokela. O mono, proposition ngina yau mono. Kuma kadi vova tuvova, vo tuvovele diambu vioka diviokanga. Kansi diambu vo disonamene, sala disalanga. Kuma yeto fwa tufwa, ayabe kwiza. O mono kileke kiazolanga longoka ko, kiazolanga longoka mambu ma kinsi ko, mambu ma mindele kaka yazolanga. O unu, se mambu ma ndombe nzolanga. O wau, o mambu mawonso mana yakala kindende yadi longoka kuna kwa wantu, e bena vo i familia bafwa. O e yuvu eyaka, o mono nge o vava wayuvula kwa muntu, kansi o wau o wantu wase sambila se besambilanga. Okwa kake kiuvu tavana, o Nzambi kezolanga wo ko. Inga kiuvu ya ludi kikilu kia. Akivokele vo o mambu masonekwanga. O muntu curiosidade kakala yau yatanga kazaya. O wau, mambu mayingi, fwa mefwa kuma ke masonama ko. Mambu mayingi, e portanto, tuna ye possibilidade. Tuna ye, awe kubevovela e possibilidade mwa Kikongo. Tuna ye mpwasikila. Tulenda soneka. Mpwasikila. Tusonekene, o wantu bazosoneke Kikongo, bena. E diambu dio dia mfunu kikilu, kana i mundele. E conte, oku Suisse, conte bebokelelanga zo. E malivu mena ma ingana yo masavu. Muna tala yo wana, abe longokanga, o nlongi wele kuna ntwala, kuna ta e ingana, kuna ta e savu. Mu meji ya agosto yatukidi dio mu Mbanza Kongo, e ngonde ya mieji, silêncio kikilu, kuwa kikilu o wana kwenye vo mbuta bavovanga ko bamokenanga. Konso muntu vana nzo andi, pi, baba, e Mbanza Kongo yadingalala kaka. Nganga vo, nkunga nzo a Nzambi owa, ye vo nkunga Satana. E savu, nkatu. E ngwala, nkatu. E oyo tutakala ye ngwala, yiza. Ani, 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 ayo, e, yi. Omuna kutu, omuna nkenge kutu, omuna e ngwa nkenge, kwendi banzi nge mono kwe, e ya, ingi ansi kodibila, o wau mamanisa. Ina mashara ma nkenge kutu, ke bazeye mio ko nkunga mio kansi mu Kongo ba utukidi. Ke bazeye nkunga miomio ko. O mono ku Kinshasa ngutukidi, kansi nzeye nkunga miomio ko, makadi yakuza gwana ankaka, bandonganga mo. Owau o wana beta kutuka owau, yo wana bena vo 30 anos, 40, ke bazeye mo ko. E kuma, dikele tusonekanga. I bosi, o wantu batufwete longoka. O mono yazolo longoka. Kansi akwe ndabaki e livro? Aya izidi 10 za livro yasumbidi vana zando dia Luanda. Za Kikongo. Kansi, e Kikongo, unamona vo fraco kikilu, e livro nkatu. Tufwete vanga e ngolo, twasoneka, mpasi vo o wantu abesinga kwiza o banze yayi, basinga zaya vo o wantu eto basoneka. Kuma yeto a ndombe ke tuna ye masona ko, i didi, comment on dit, awe kutu bevovela? Esclavagisme biani continua, didi kuma ke tuna yo masona ko. Ke tusonekanga ko, vova kaka tuvovanga. Mu mvovo kaka, tusonekanga. Neso oyandi papa ke tuka vovanga, o mono ye caderno ame vava ndambu, ngina soneka kuma mambu mayingi kavovele kizeye mo ko. Ngina soneka mpasi vo yabakila vo ngangu zame. Ndende kwame o mono. Ingeta, ingeta, mama Nkenge, kikilu tuyangalele muna kutubokela. I dina vo, e nsamu, ovo e mvovo mia yeto a Kongo, kwa yeno wantu, o Nzambi waluvana o luve, waluvana e ndwenga za soneka e mabuku meto, luwa e mbokelo zeto vo, lututiakila vo, lutumwangina e mabuku ma Kikongo, e mabuku ma savu, e mabuku ma nkunga meto mia Kikongo, mabuku ma moko yeto, ma moko ya ina. Ingeta, ingeta Gonçalves, twankamba vo ngeye, mabuku na ma, mabuku momo na mau, mateka vo, weyi, utusadisa mpasi vo yeto awonso tuna mpe ye nsatu a sumba e Kikongo kia kimvova, kia tota e tota, kia tanga kioko. Kansi ndenda vova e Kikongo, nde mpe teza o soneka. Kansi kiatangidi buku dia Kikongo, vavangi. Kiatangidi kwame buku dia Kikongo. Kansi e Kikongo eki mvovanga kia toto kuna, toto kuna, ai bunda kesa kivaiki. Dina vo, kwa yeno wantu, tata Facebook uza kavovele sumba ke sumba, papa oviokele kwani. I dina vo, kwa yeno lusonekanga, lwavana e luve lwa masono, lutusonekena dodokolo dieno do. Tata Gonçalves, tuyike nkumbu a buku diodio una diau kwa papa Mandiangu Celestin, i wau. Tuyika e nkumbu a buku diodio una diau kwa tata Mandiangu. I dina vo, kwa yeno lusonekanga, akwa masono, yeno wantu a masono, lutusonekena o mabuku, dodokolo do. Mono nanga yavanga kala e vídeo, kina yantika. Ingeta, mono kina yantika vanga e vídeo zame, tikila yavanga kala e vídeo kimosi kia lomba kwa wantu batusonekanga o masono, batusonekenanga e mabuku mayingi, makala kwani konso buku diawonsono, konso buku dia Kimputulukezo, dia Kifalansa, dia Kingelezo, konso fulu okwenda, wana kwenda dio wana. Kiambote kiaku, kiambote tata Jaime Santos, kiambote kiaku. I dina vo lutusonekena kikilu o mabuku, e ingana yeto yakota muna mabuku, e savu yeto yakota muna mabuku, kadi o yeto lutanga, kiambote, kiambote. Watu lutanga, o wana tuta wuta, bawananga e mabuku momo mpasi vo balongokanga. Kiambote, kiambote kiaku, tata Mandiangu Celestin, kiambote kikilu, tutondele. O wana tuta wuta kina bekwiza ko didi, yau mpe bazayanga vo, e nkaka zeto, o yeto mpe, mase mau, e Kikongo, vova twavovelenge kio, ena e ingana eyi, e nkunga mieto mia Kikongo emi, kadi o unu lumbu, o sakananga diaka, o yeto, mono nanga kuti yabaka, e vinda mu fia, fia, yoyo vo, ya vo luvundidi muna sikola, miezi mina ko luta sakana ono kwenda lekelanga, meno kaka mankatu, me sala vo ma muntu, nge muntu, tala e kukuka dia ntoto. Sakana, e sakana, e ingana, e nsaka zazina twasakananga zo, takete kansi o wana tuta wuta, ka beta zaya ko mambu. I dina vo, dodokolo dieno, lutusonekenanga e mambu ma yeto a Kongo, mpasi vo masala, una mama Nkenge kavovele vo, e mvovo timuka mitimukanga, vila mivilanga, kansi o mambu mana masonamene, sala misalanga. Lutusonekena e mabuku meto ma ndinga eto ya Kikongo. Tutondele kikilu, tuna kaka vava, kuna nima ntangu eto tuina, kadi ntangu eto se ikwe kokanga kwani, kansi twakinu ntete vava, vovela kaka o mfunu wa yingana, i wau o mfunu wa yingana, i diambu tuta vovela o unu lumbu, i diambu tunete vava mpasi vo twavovela kaka e ndinga eto ya Kikongo. I ndinga eto yayi, ndinga ya mfunu, ndinga ya nkaka zeto. I wau, wau, muna kwenda fokola kwandi, muna kwenda fokola, ngwa nkazi Domingos. Utuvovesa ntete, ututangila, utuvovesa ingana mpasi vo, twawa yo e ingana, e ikalanga, mpasi o ndonga ya wantu ko, beta kutulanda, ka bazeye nswaswani ya kingana ko ye savu. Utuvovese ingana, e ndambu a ingana, ye ndambu a savu, mpasi wantu bazaya vo nswaswani ngina vo, e kingana ye savu. Vovo kwa nge mina, ndolo yendi. Diambu la ntete, iluvana mvovo muna mabuku. Konso navovele vo mabuku, mena masona. Kasi vanga vo, e mo mabuku malwaka fulu ye fulu. Mono nginanga vava ye buku dimosi, toka tala, Kinzonzi. E diadi buku, mono yaituka, na tusosa muna editora Yamba, konso muntu lenda wana buku diadi, dinanga ingana yayi. Vena lombele vo yata ingana ye nsavu, muna kwenda swasanisa. Vena vo, na tubaka kingana vavo, kiniengene ka kilambululwa ko. Kifungidi i kilambululwanga. Kiaki kingana. Sia vo, muna kati kwa diambu diodio, na toma kota. Na toma kota, landa e bangu muna kingana kioki. Lenda kwenda wana malongi mapila muna pila. Vena vo, avo e kiokio kima kani kifwa ko, lenda kio vangulula. Katulendi kio baka diaka. E pila vangulula katu. Yuna mukala mambu vo e muntu e diambu dina na bebe se diokala. Kavena muntu ko, kasi na vena vo e muntu mu nzila yatekama keta kwenda. O kani kabebisa diambu ko, tufweti baka vo twasingika e muntu ndioyo. Sia vo, tutabaka lusavu o tutabaka kingana, twabanguluna ke so, sia vo, e ndioyo kani kabebisa ko, i muntu ndioyo bakwanga vo kasingikwa. Vingila vo muntu na vididi kala nzila, i ntangu se tufweti kwenda vo twabaka muntu ndioyo. Sia vo, lwalu i lusansu lwenda bakila kingana kio kitele. Nange yatela lusavu lumosi. Sia vo, vakala kwani mama mosi, wabonga. Mama ndioyo wabonga, wayenda mu nzo longo, lambanga kwani. Sia vo lumbu kimosi, e nkaz'ani wayiza. E mama, he waikaka. E madia maku mono nzeye mo toma zola. Kasi diambu dimosi dikundutanga ku mbundu. Lumbu yawo kulu lambanga mbizi. E tini sizenganga ya fioti fioti, e kuma ki? E nengwa ndiona wavwanda swi. Watambula kwa nkaz'ani vo: E ngudi ame wau ukalambidi, uyalongokela kwa ngudi ame. E yani tata ndioyo wazanguluka. Wayenda kwa mama nzitu. E mama, e nkaz'ama kuna nzo, e mbizi yo kalamba kaningizidi yau ya e mafuma manene nene. Kasi wakwenda yo zengula ye fioti fioti muna nzungu. Ukakembe vo, e ngeye mama wo lambidi e nge, wo. E kuma ki? Yani pe, e mono pe, e ngudi ama ukalambidi e wo, kwa yani pe kuyalongokela. Sia vo mwene, sia vo, se diambu dia pipita. Wayenda kwa kaka. E kaka, sia vo mono, e nkaz'ama kuna nzo ukalambilanga wau, wau. E mafuma ye manzamba. Oyi kwiza kwani mau, manene nene, kasi kwatula muna nzungu, mafioti fioti. Ngele gyuvula kala kwa mama, e mama kavovele vo, kwa kaka. E kaka sevele diaka. E mvutu zani wei vo: E mono dilambilanga mu nzo, mono diazengelenge e mafuma muna tini ya fioti. Kadi nzungu wamekelele yau ya fioti. Sia vo lwalu lusavu. E lusavu lwalu takutuvana e lusansu, malongi ma ki pila? Sia vo, e yo pila mo mambu tutavanga unu, e ana etu ma eta longoka. Na katwasasidi ko e mfunu a diambu diodio, e yo pila pe yalandila mambu. Kasi samu watu tata unu ya ingana. E ingana, kani ki pila tutelele yo. O tutakwenda vovika kamo mambu, na katusasidi yo ko. E ana eto pe mbazi kazaya lusansu lwa ingana. Kani kutuzeye ko, oh, nawenda, nawenda tala kunima. Ki kazolele vova muna nawenda, nawenda tala kunima, kazeye wo ko. E mbazi pe yandi kakwenda, oh, nawenda, nawenda tala kunima. E mwan'ani, nawenda tala kunima. E lusansu lwa kingana kiokio, katu. Sia vo, kia kitezo ndenda baka muna lusavu ye kingana. Ingeta, ingeta, nanga ndonga yawonso itomene bakisa, itomene zaya o unswaswani wa kingana ye savu. Dina vo, e moko kiaki kikilu kiambote kina, kanti e wola eto ikumini kwani kikilu kunsuka, kumfokolelo, idina vo, tuna kaka vava mpasi vo twafokola kweto. Nanga tutomene bakisa, yo wantu beta kutulanda, yo wantu bekwiza kutulanda, nanga bosi bebakisa o mambu, moko tuna kiau vava mu lumbu kia unu. Ingeta mbuta Gonçalves, yeto mpe tunatonda kwayingi muna kutuvana e ntangu eno ya vwanda vovo wola imosi mpasi vo lwalanda o malongi ma yeto wana Kongo, ma yeto Kongo dia Ntotela. Dina vo, tuvovela kina vo unu, kingana tutavovela, ingana tutavovela, yeto Akongo tufwete kala bonso mika mia mbwa. Lekela kumosi, sikamena kumosi. Fwete kala ye nzola yayina, fwete kala ye ngwizani, mpasi vo twasimbana, twanata e ndinga eto o kuntwala. Wau una kikilu tufwete kadila, kadi ndinga eto ya yeto. Ke tulendi kwenda sadila e ndinga za wantu ankaka ko, tuta kubavana e ngolo, tuta tombola e ndinga wantu ankaka, kanti o yeto vo, ndinga eto ina bonso vo ya nzambu bwididi vana mfuta, ovo mfuta wauna una utelamena, ngatu diambu dia nki nzamba zituke kalanga. Wau, ke tulendi yambula ko e ndinga za wantu ankaka zatunyetamena vana ntandu, o yeto tuvwidi Kikongo kieto wana tulele kako kavana, tufwete vanga e ngolo mpasi vo e ntambi yayina yakatuka. Kakatuka mpasi vo e futo wauna ulava lelo vavana watela madiaka, mpasi vo wasavuka. I wauna tufwete kadila, yeto Akongo. Idina vo, ngina vava, ngina vava. I yayoyo e buku dia ingana ya Kikongo, i yayoyo itavaika vavana. Dina vo, ntangu eto kikilu ilweke kwani kunsuka, mvovo a nsuka kwa mbuta Domingo, mpasi vo twafokola kweto, e diambu dia nsuka ndenda vova vo, nkia malongi fwete vana kwa yeto wana ndumba, kwa yeto mase ma lumbu yayi, ngudi za lumbu yayi, weyi fwete sansila o wana, ovo nkia diambu tufwete vanga mpasi vo twavana mpe kwa wana eto o lusansu luna, e ndambu a lusansu luna eto twabaka? Kadi vena ndonga ya wantu kutu babaka nsambu, bayiza gwana nkayi zau, bayiza gwana, kanti o mono kiabaka nsambu ya kwiza gwana kani nkayi imosi ko. Kanti vena wantu babaka nsambu bakwiza gwana nkayi, weyi befwete vanga mpasi vo babaka o lusansu lwaluna luna kwa nkayi zau, basala e lusansu lwaluna, mpasi yau mpe bavana kwa wana au beta guta, kwa wana au besinga guta? Nkia malongi fwete kubavana, o fwete kutuvana, yeto awonso? Ka diambu ko, muna longoka, o muna kwenda yandisi malongi meto. Eto ya mambu maukulu ndinga. Sia vo e unu, na katulongokele ndinga ko, katukala ye pwasi kako vo e nsinga mu kwenda longoki mambu ma akulu zeto. Kadi akulu zeto atulonga ndinga Kikongo. E malongi momo maukulu menanga muna yo ndinga. Sia vo, e tuku dia mambu maukulu, tuku dia malongi maukulu, lulongoko lwa ndinga. Yana eto, matoko ya ndumba tandu kiaki, tufwete sikidila muna kwenda longoki e ndinga. Tuzeye vo e ndinga yeto kaina ya sonama ko muna malongi ma escola, ka vo, una tuvova vo muna currículo académico. Ka vo dikala pe nzila ya mbote muna kwenda kotisa e ndinga zeto zozo muna lutangilu lweto. Na tuyantikila tuka muna tela yo ya fioti. Muna tela yo ya fioti, tumwene vo, bosi umona vo. Tutondele tata Mandiangu Celestin. Bosi umona vo akala ye nzila ya mbote ya longoka ndinga, pe longoka mambu mankaka menanga muna kikulu kieto. Sia vo kikulu kieto ka kilongilwanga mu ndinga yankaka ko. Sia vo nzila ya ntete ndinga. Tufweti sosa mpila za ukulu za longokila ndinga. Ye akundi muna nsinga miami, muna malongi, muna mambu kwendanga. Kwenda longo, kwenda yuvudi, sia vo muna yo mpila, bosi tulenda longoka mambu mayingi, pe muna kwenda zangu ndinga. Ingeta, ingeta, i wau o kikilu. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo a moko kieto, moko kia mbote kikilu kina. Kansi muna fokola e moko kieto, vane mbote kwa ndonga onsono, kwa kanda diaku, kwa bakundi, kwa ndonga onsono i tulende, mpasi vo twafokola kweto, mvovo a nsuka kwa Mbuta Domingos. Kiambote kiama kikwenda kwa nkangu Angola a ukulu, tuka Kabinda Kunene, tuka ku Maza ye kuna Mushiku. Kamusungula ko kanda diama dia ukulu, kanda dia Siki Nzinga. Ya Siki Mfulu, kila nako pe bulungu dia Pini. Muna kati kwa nzo ama, a ukulu eta kutulanda, ye ana ama, Doriano, a ukulu eta kundanda, sia vo kiambote kieno yeno kulu, kuna kwa wame wa nzola, Mama Sita Kiala, kiambote kiani, kiambote pe kwa yeno, sia vo Nzambi kalusambula, kalusakumuna, fulu yayi, ka ifwe ko, muna kwenda zangula e ndinga yeto. Mpasi muna kwenda kutulanda, kadi tunanga ye fitakanu muna kota mu nsinga za internet. Kasi, alendi kutulanda, sia vo twenda samuni nsamu kwa au, enda kutulanda, sia vo e ndinga yayi yenda yandani, yalwaka muna fulu yina kutu katukelele ye ndozi vo I wau kikilu, wau tutondele, mono mpe mvutudi diaka e funda dia matondo kuna kwa ngeye, mu tambudila e mbokelo yeto, mwamu moko kieto va nsanda, i vava kadi twinina tuta mokenena, ntondele kwayingi mu kutuvana e ntangwa aku, mu kwiza mokena yo yeto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mvutudi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu una koko nima a masini, yo Daniel Luvuvamo una koko nima a masini, yau bediatisanga e salu kiaki, i dina vo mvutudi diaka mpe e funda dia matondo kwa tata Nzambi utuvene diaka e mpwasikila ya lumbu kia unu, twiza monana diaka ye mbote zame zele mpe kwa kanda diame diawonsono, kwa mpangi zame, kwa wana, kwa ndonga onsono, bana banzaidi, bana beta kundanda, mbote zeno, i dina vo tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, okutuvana diaka e ngolo, bosi nkwiza diaka twamokena diaka e moko kieto, mwamu ndinga eto ya Kikongo, vava nsanda, konso kia lumingu, i vava wau se tuta mokenena, mwamu mu wola ya 16, ndia wola ya ku Ngola, 16, konso muntu vana fulu kenena, vo katala kaka vo ku Ngola, 16 dia ntangwa se tuna diau, konso fulu vana okala vo kota, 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 mpasi vo twalanda e moko kieto, mwamu ndinga ya Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show, mu Facebook, tunena muna Malongi ma Kikongo, i mwau tumwangilanga e nsangu zeto za ndinga Kikongo, i dina vo tutondele o tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, bosi tukwiza diaka kina kia lumingu kita kwiza, i dina vo tufokwele kweto yoyo, luto masala. Tondele. Tamo aqui. Aquele stress do mai, manda ver. Kuna ya uchila, involve swange yaya. Ema de yaya. Made yaya. Wiza, wiza, kaluki sanga kwe, yaya. Ngana mafuta batakio, ade yaya. Yaya. Wiza, wiza, kaluki sanga kwe, yaya. Ngana mafuta batakio. Oh, nkenda zingi ngina zau. Yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vompo vakata. Ngenda kuna ya uchila, involve swange yaya. Ngenda kuna ya uchila, involve swange yaya. Oh, nkenda zingi ngina zau. Yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vompo vakata. Ngenda kuna ya uchila, involve swange yaya. Made yaya. Wiza, wiza, kaluki sanga kwe, yaya. Kingana banguta batakio. Kingana banguta batakio. Wiza, wiza, kaluki sanga kwe, yaya. Yaya. Kingana banguta batakio. Montoyo ka vovi ko, ka jomono vova, vova. Nkenda zingi ngina zau. Yaya. Nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vovova kaka. Ngenda kuna ya uchila, involve swange yaya. Ngenda kuna ya uchila, involve swange yaya. Yaya. Wiza, wiza, kaluki sanga kwe, yaya. Ngana banguta batakio.